Кутшӧм воӧ вӧлі Сталинградскӧй битва, коді веськӧдліс Москва дорса тышӧн? Тайӧ да уна мукӧд юалӧм вылӧ вочавидзисны «Победа» диктант гижысьяс. Акцияыс муніс страна пасьтала. А тест гижысьяслӧн лыдыс некымын пӧв унджык воддза вояс дорысь. Анастасия Михайлова тӧдмаліс, кыдзи вочавидзисны коми диктант гижысьяс. Казьтыштны коркӧ босьтлӧм тӧдӧмлунъяс, история, тӧдмавны вӧвлӧмторъяс йылысь и бӧрынджык найӧс бурджыка туявны. Диктант Победы быд во гижӧны пыр унджыкӧн. Кодкӧ дасьтысьӧ, лыддьӧ небӧгъяс, видзӧдӧ историческӧй фильмъяс, казьтывлӧ школаса урокъяс. Кодкӧ мӧдарӧ кӧсйӧ видлыны ассьыс тӧдӧмлунъяс. Эмӧсь и сэтшӧмъяс, кодъяс ставсӧ помнитӧны, быттьӧ вӧлӧма тӧрыт. Нападая на Советский Союз. Советскӧй Союз вылӧ 1941-ӧд воын уськӧдчис Гитлер. Чайтіс, мый абу сэтшӧм армия, коді эськӧ вермис немецъяслысь армия. Кӧсйис Москваын ноябрь 7-ӧд лунӧ пасйыны ассьыс Победа лун, но ылаліс, ставӧн кыпӧдчисны дорйыны странаӧс. Николай Акимович Рочев аслас 95 арӧсӧн волывлӧ мероприятиеяс вылӧ. «Мужество» урокъяс, сетӧ тӧдӧмлунъяс томъяслы. «Победалӧн» диктант вылӧ волӧ оз нин ӧти во. Аслас нюмӧн ышӧдӧ локтӧмаясӧс. Акция вылӧ мӧдысь локтіс и Алексей Просужих. Шуӧ, овлӧ пӧ сьӧкыд, но интереснӧ. Окота лоӧ туявны выль материал. Это история великой страны. Тайӧ миян страналӧн войтырлӧн история. Историяыс йӧзлӧн, кодъяс дорйисны странаӧс нацизмысь. Некод эз вермы чайтны, мый 78 во мысти ӧні, Ыджыд Победа лун водзвылын, фашизм бара лэптӧ юрсӧ. Та вӧсна лыддя, историясӧ колӧ тӧдны. Сэні миян вужъяс, традицияяс. Россия пасьтала «Победалӧн» диктант мунӧ ӧти кадӧ, ЕГЭ экзамен кодь. Бланкъяс сетӧны гижӧм водзын, стӧча индӧм кад. Чужис кӧ юалӧм, отсаласны волонтёръяс. Диктантын 25 юалӧм, 20-ыс военнӧй-историческӧй, витыс регионса тематика вылӧ. Я не скажу, что было легко. Эз вӧв кокни, колӧ петкӧдлыны уна сикас тӧдӧмлунъяс история да культура серти. История кӧ гӧгӧрвоана, то культура серти колӧ тӧдны архитекторъясӧс, художникъясӧс. Таын сьӧкыдлуныс. Культура серти юалӧмъяс шӧйӧвоштісны Андрей Мухинӧс. Ачыс бура тӧдӧ военнӧй история, а искусство кузя юалӧмъяс вылӧ эзджык куж вочавидзны. Андрей специальнӧй военнӧй операцияса участник, «Сармат» понлӧн кӧзяин. Вот с художниками, конечно, тут было сложно. Художникъясӧс эг тӧд, ми помнитам фронтъясын веськӧдлысьясӧс, а серпасалысьясӧс эг тӧдлы. Быд участниклы диктант гижӧм бӧрын сетісны сертификат, а вермысьлӧн лоас позянлун ветлыны Москваӧ «Победалӧн» парад вылӧ локтан воын. И тайӧ мортыс Екатерина Торопкова. В 2022 году у нас тоже активно проходила эта акция. Миян лоис федеральнӧй вермысь. Екатерина Торопкова, Эжваса 28-ӧд школаын велӧдчысь, и дерт кӧсйӧ ветлыны Москваӧ парад вылӧ. Тайӧ ыджыд награда. Республикаын диктант муніс витӧд во. Гижны вермис быдӧн. Участниклы сеталісны номер, мед тӧдмавны вермысьӧс. Стӧчджыка та йылысь гижӧма диктантпобеды.рф официальнӧй сайтын. Кывкӧртӧдъяс позьӧ видзӧдлыны асшӧр кабинетын. Анастасия Михайлова, Ксения Наговонская, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.